Juthai rajirao, dini jing Congress gini gephrang masi press conference dingbamu. Khrip bo mitsima nangbamu, ibo dini DC, Deputy Commissioner, ni masi meeting longba, eraha Umrangso ni habaha bo Borolokhindong mining ni habaha. Ora jakhala bo longyaba rao khrela, bangbi busi oran, hapaini rajir ni gambura nangba nangba sumung, odehe forest ni Land Revenue Council ni busi khrip khe longhaba, ora hap survey ni habaha, bo mining area jama yaba bo survey ni khlaihi. Thikhabo oraha masi grao, kinthau thoiba grao DC jama habala, bo grao eraha rebdu bo jaga la deemed forest, under the definition of deemed forest. Bo area mane deemed forest ni under ha glaidu, uli definition hisab ha. Tahole ibo deemed forest natkho? Deemed forest la ede ede dara lamus giri niyom, dini sosi forest ha definitions giri. Thikhabo bo 1996 ha, TN Godavarman sihi masi case dangsinghi bo masi judgment riba. Regarding 1980 ha Forest Conservation Act khe raodao rima ni khlaihi, ar forest ni bo gejebdao rima sihi masi case dangsingba, boha masi concept baigoba, 1996 ha, bo judgment ni haba Godavarman ni, bo deemed forest ni haba, deemed forest natkho? Deemed forest laga da forest area declare jaya. Thikhabo jayakho, 1927 ni bo Forest Act ni hisab habo, bo forest area declare jaya. Land records habo forest area giri. Thikhabo, jodi 2.5 hectares, mane 7-8 bigha le, jodi bongphang songphang bo continuous area dong, bongphang. Odehe bongphang jang 100, jodi 1 acre, 3 bigha ha bongphang 100 lei bongphang jodi dongdu, thikhala bo bo deemed forest ni under ha phaima nangre thihi, bo grao masi judgment ha dongba. Ibo jakhala, ibo case number ni duha baigoba, thikhala recently Dalmia case dangsingba, bo mining jama thihi, bo case ha, Dalmia Supreme Court ha masi case dangsingba. Bo case dangsingba yaona Supreme Court masi high level committee, CP Goyal thihi, bo khe Supreme Court ni gedephrang expert high level committee masi slamhi, as per the Rule 16 of Forest Conservation, bo Act ni hisab jang, Rule 16 ni mutabik high power committee slamhi, dongba si bo area, masi Godavarman judgment ni hisab jang, state government, UT, autonomous council sila, village land sila, village community forest dongba si khe mapping khlaihi, bili ha, bili forest area dong giri, odehe look like forest, deemed forest khe bo, bo forest ni under ha lapma thihi, masi provision, masi judgment dongba. Thikhala, ibo jodi duha Umrangso yaban case, bo mining na secondary, first part la ha. Bo ha jakhala duha la forest, jodi bo DC ni mutabik deemed forest ni under ha glaidu, thikhala, ibo hamsini khinthai se jing. Karon deemed forest ni haba thikhala, bo concept ni hisab jang 2.5 acres, mane 8 bigha le, bo bongphang songphang dogade deemed forest jama. Bongphang 1 acre, thikhala 3 bigha, 3.4 bigha jadu. Boha bongphang jong plantations, private land khebo, jodi ning plantation khlaikha, bongphang jang khebo rja se thikhabo, bo deemed forest jadu. Odehe 1 kilometer galao galao jodi forest, plantation lama sila, drain sila, highway sila, asaba bo plantation suli dongkhala, bo bo 1 kilometer basao continuous dongkhala, bo bo deemed forest jadu. To deemed forest khe under Forest Conservation Act 1990 hisab jang, bo khe lapma nangdu, thihi, ibo masi judgment ha dong. De, thikhala, ili thikhala jing laba khinthai se. Jodi bo Borolokhindong area, jodi bo deemed forest jadu, thikhala dongba si Dima Hasao area la deemed forest jama se. Karon jing la continuous forest, continuous greenery dongbala. Bongphang songphang jang continuous area dong. De uli thikhala yaona jodi ibo dinini meeting, dakna sonik jodi gajai jadu, deemed forest hai declare jadu, thikhala ibo jing dongba si Dima Hasao ni council ni ha sila jing private community ni forest sila bo khrip jodi deemed forest ni under ha phaidu, thikhala forest, yaona deemed forest jakha se, yaona la forest ni ha jasima, de thikhala jing bra dong hima. Jing plantation, private plantation slaya, bo deemed forest ni under thangdu thikhala, yaona bede jahima. Boni ibo hamsini khintai se, dini ibo dini meeting jaginyaba ni, bo haba ha ansima mijingyaba grao lago. Council ode ibo bo hapai ni subungthu, dini sainaiba do decision jaba ha, decision laba ha jodi gajai jadu, jede jini hamsi yaona phaiyaba somoi ha hamsi khintai se. Ibo dinini meeting ha khamiyarao, odehe council ni leader rao, ore oran raji ni subungthu bujima nangdu je ibo khali not only confined to nini ibo Borolokhindong issue, larger interest of Dima Hasao. Jing private plantation dongyarao, nolai nolai ni subungthu, nolai nolai hading hading ha bagan khlai dengyaba, 100 bigha, 50 bigha grao ni grao, bo bongphang songphang jang, 100 bigha la 5000, 10,000 plantation jayarabo dong, bagan khlaiyaba dong. Jodi bo look like forest area, sigi deemed forest declare jakhala bede jayima du, jing thikhala musi gaiphuya, bongphang ha rja si basao, jing ha gaima thikhabo go, forest area declare jalangnang, thikhala bede jama du, thikhala jing council ni dara disa, jing la constitutionally Sixth Schedule kede jing empowered khlaiba, hani haba hala, jing se council ni basao decision. Boni ibo, bo Borolokhindong yaba ni haba ha, forest, deemed forest yaba grao la, jan jama nangya, ibo jakhala, nisi council ode nolai suro milihi, ibo bede establish khlaiphudu, nisi ibo khe, je ibo deemed forest ya, ibo private land se, private rao ni, ha, nolai rao ni se, phantha ni se, thihi, nisi ibo khe establish khlaima nangremu. Niyakhala, ili ning jodi gajai jadu, thikhade, yaona jing ne khrip ne bipod jama. Odehe forest department busila bede, busila forest declare jakada hamdao thao, karon busin bodli ha, bu 9000 bigha ha, phin uli ning 9000 bigha forest declare khlaimane, CAMPA ne khlai, uli ning forest department ne phaisa maima se busi. Ode rang ridal bu nolai subung maiya, busi forest department rao se lalama, uli jahi bu mamasi khintai se, jing hamsi gamang giji jahi dong, subung rao, ora nolai subung rao bo, bede jama si. Boni ibo dara disa ni bo case Supreme Court ha bede he verdict phaiba 1980 ni ain, 1927 ha, bra bra land record hisab ha, forest area dongba, bula jala thing thikhabo, jing council ni hisab jangda, jing era forest, reserve forest declare khlaiba already identify jahi dong. Deemed forest jodi declare jadu, ileba private land bo, thikhade jing hamsi ni khintai jama se. Ang grao gibin gudulao thima mijingya, ibo dini asola jing la, jing gedema Manmohan Singh thima ni jing ili program lama ne jing ne mana khlaiba mu, thikhabo dini la ibo important meeting dongba ni se, jingbo thima nangjaoba, oni rajirao, isibo khrip bujilai, ang de, an graoma graothai khe, an ibo council leader rao khe, oran Umrangso ha, hapai ni dong, ibo hapai ni subung affected area busibo bujima nangdu, je ibo decision majang si nisi reserve khlaimane in the larger interest of Dima Hasao khe nahi nisi decision lailai khe de hamnang mu si. Jing graoma graothai uli ni. Juthai.